Min jay boxuk te. ¿K'u chal? Kal no. Bu textur bo te cha. ¿K'u chava'i? Juan. ¿Juan? Avamigo li ali la sk'oponon xi. ¿Ah? La sk'oponon, avamigo la sk'oponon xi, li sk'oponon tale. Bueno. Pues echar de ho. Vámonos. Jo'o. Salida mercado 28. Ah, vaya. Vaya, Cali, ya, hombre. Te chita. ¿Bu ta? Mercado 28. Ata también. Vaya. Vaya, ¿bu ta? Li' oyun li' ta, li ke bu antsetik. Antsetik. Aval, ta 23, 20, no. Pariane. Jo'o. ¿Ah, de verdad? Pasa ta. Aval. ¿Mi stak' chavak' ta 200 chavale? Apenas chkak' jun achi'iltik ta 50 chkak'be. Pero ¿k'usi sbi li achi'iltike? Ta k'obe mok siempre ja' chalbe buch'utik chal me chkak' taje. Ma achi'iltike. Nae. Este, a Carlos, xi. Ta sk'oponon como avil amache, eso sí. ¿Buch'u la amach? Mu jna', mi amach ja' no Carlos sbi xi, Carlos, mu jna'. Vaychane chok amach chok y Carlos xi. A teo dan cha no va te chital o mi chatal ko xi. A mi set. ¿Ah? Mi set. Sa chi xi kane, mi ka no mu javab no ne. A mi set. ¿Ah? Aval. ¿K'u chal? Ja' jech taj k'u cha'al chkale. Ma tu ken ve. Ajá. Pero ¿k'u sjalil? Mu jna' k'u sjalil, no, es que k'u cha'al yantik xa. Ali, pero chatal ta acuarto, mo. ¿Ah? ¿Chatal ta acuarto o ja' ta bu oyot? Ja' ta voy yo ne. ¿Mi oy ch'om na te? A, mi ta acuarto un. ¿A, ta cuarto? Jo'o, pero ja' me jech taj ne. Pero ta tos ka ne mo ayer su tu. Ayer. Chane. ¿Ah? Chil bay chane. Bueno, kaxlan, kaxlan a xu. Tol da tol ka chil bay chane. Na ja' yemen. 100 ne. A mi set. Chak pas ka tavane. ¿Ah? Mi set. Pas ka ko yan tavane. Mu japas o. ¿K'u chal? Aval. K'u chal, chi voy chkane. Juan, pero ja' jech chkal taje. Mi bu xa no me tavane chi jala ali jech xa, jech chal achi'il ne. Ah, pero jech chkon. No, buch'u li achi'iltik taje, eso sí. Ka ampe ta sna xa ali ta romingo xabut mo. ¿Ah? Ta romingoe. Sale. Sale, ta romingo, ta jk'oponot tal ta romingo. Sale, te chajk'opon tal. Ven, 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 ¿mi stak' votane? ¿Ah? ¿Mi stak' votane? Antes tok kusión. Doctor, kane mon. 150. ¿Ah? 150. Pero ta xume ¿k'u sjalil no? Avale. ¿K'u chal? 20 minutos más. Máximo media hora. Mu xa no ta perdon sk'ane. ¿Ah? Mu xa no ta perdon sjalil sk'ane. Chine, ja' jech. Ateo ta 23 ta ale ta parienta. Ajá. Sale, te ta jk'oponot tal cha. Pero te chajk'opon tal. Te jk'opon tal ta romingo, xokolot ne. Ajá. Hasta xokolun o com xokolun o tal chamte. Tal chamte. Chaval. ¿Mi chavak', mi chavak' 100 ahorita mismo? ¿Ah? Yo recién. Sale, xu' batan. Bu lek chava'i tane. Este, chajk'opon tal para que chital, que ni bu, no sé. Te mi oy bu na te. Aval. Chinga, pero es que oy buch'u epik ta cuarto, bestia. Te smelsa. Xu' ali epik buch'u ta cuarto. Oy ne, es que te oyik li buch'u xch'amunojik cuarto xkaltike, jech chon ocho mun li une ke. Sale, pero ali ja' la xtz'abrik la sk'ak'alil ta domingo cha. Sale. Ta domingo porque novia chila mi sk'an te. ¿Ah? Novia chila mi sk'an te. ¿Ah? Sale. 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 Chanto. Sale. ¿Seguro me chapas? Ah, te mi oy taje, seguro. ¿Ah? Mi oy taje, seguro. Sí, oy. Ya. ¿Cómo que ya? Sale, te chajk'opon tal. Sale. Te ya pas mi osta. Pas ka dahek. Ah, chiklan kati. ¿Ah? Chiklan. Puta, lisa kota bun sk'ane. Ya ti mun kuno ko kati kerem mu kune. Likel. Mun kuse. Pe mun bu xbakabe yo ne. Mun kuno kerem mu ne. Vale, chka yo bak ta hotel ni. Ah, sí, sí, chaval, mu xana' bu alta. ¿Ah? Mu xana' bu alta. Aval, es que oy stalene, pero es que 80 ta media hora. 80 ta media hora. Ajá. Lo máximo está.